Yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam kita beribadah kepada Allah. Bék ngon seumayang tanpa ada belajar, tanpa ada usaha sedikit pun. Meurunoe seumayang han tatem, majlis taklim han tatem, ya. Akan seumayang-seumayang, ayat seumayang hana muoh tanyoe. Rukun qauli hana béreh, rukun fi'li juga tak benar, rukun qalbi juga tak pernah kita belajar. Tanyoe taharap watée nyan, meunyoe ka tatem seumayang kiban ka taseumayang, Allah maklumi keadaan tanyoe. Kalau Allah maklum keadaan tanyoe, memang maklum, tapi kon nyan nyang geupeumaklum lé Allah Taala. Kalau memang demikian, Allah tak mengutus seorang rasul untuk membenarkan umat manusia dalam bersyariat di dunia ini. Maka seumayang wajéb meurunoe. Cara tung seumayang nyang benar wajéb kita belajar. Ndak bisa sai kanan tong hanjeuet. Makai ureuëng nyang hana seumayang lam donya nyoe, bang, ada dua, kakak. Pertama, orang yang memang tidak sholat, maka dalam syariat dia tak dikira sebagai orang yang sholat. Macam hana, apa kira sholat? Cit hana sagai. Yang kedua, mereka sholat, namun tak tahu tata cara, fardu dan rukun, juga syarat mengerjakan sholat mereka tak mengerti. Walaupun mereka sholat, mereka tak dikira sholat di dalam agama kita. Kenya ni jiwa. Ingat kan? Maka betapa banyak orang yang sholat namun mereka bermaksiat kepada Allah. Padit ramé ureuëng nyang seumayang, tapi lagée biasa ni. Memang seumayang. Ni seumayang, seumayang ni lagée nyan ni. Mana tungku peugah go tungku seumayang-seumayang ju, kengkegok-kengkegok ju nyan ni, kan na tungku peugah nyan ni. Nyoe kon untuk awak nyoe, untuk ureuëng yang hana seumayang nangka nyoe. Iji meutingkat-tingkat adanya. Iji meutingkat-tingkat ha. Ureuëng yang hana seumayang cara peugah ji kiban, seumayang ju ilée. Ubuk-ubuk ju. Hei, meunyoe tanyoe nyang ka na sigo-go seumayang oh kiban, peubiasa seumayang. Ureuëng nyang ka biasa seumayang kiban cara peugah, meurunoe peubeutôi seumayang. Iji meutingkat. Supaya mangat itamong. Mangat deungon di ureuëng hana tom seumayang, tayue ju seumayang. Ka meurunoe nyoe, meurunoe jih, bék tuwoe tamong tarekat. Nyan iha haba nyoe. Haya aku. Tinggai nyoe. Ni kan lagée nyan. Seumayang deh. Nyan, nyang ka tem-tem seumayang, benarkan cara sholat kita. Nyan ji, ka beutôi cara seumayang tanyoe, usahakan beukhusyuk tanyoe seumayang. Jibiôk-biôk beurtahap. Tanyoe pun lahé dari mak tanyoe dilée, bang. Ka lôn ban bandum, hana plueng laju geulubub lahé plueng laju. Hana. A-a jih ilée, tiadé-adé jih na ilée. Meunyoe na aneuk miet ban lahé plueng, bidan-bidan meuninggai nan. Hana aneuk miet plueng lahé, ban lahé plueng peue? Bék bidan, ayah hai meuninggai. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Kemudian yang ketiga, bila kita ingin selamat dalam roda perputaran hidup di dunia, supaya kita selamat, jangan menyelesaikan masalah dalam keadaan kepala kita itu dalam keadaan ulée dan dalam keadaan panas. Baik dalam bermasyarakat ataupun dalam berkeluarga. Nyoe beuingat tak, bang? Apabila lam saboh rapat, tanyoe teungoh rapat, na tanyoe teungoh na saboh pendapat, kemudian pendapat kita itu tak didengar oleh orang lain, padahal tujuan tanyoe gèt, namun bak watée nyan mereka tak menerimanya, mungkin ada sentimen, jangan permasalahan ketika itu kita selesaikan. Tapi bajanji, preh lusa raya, insya Allah ketika refresh, pikiran tanyoe akan mudah. Lagée nyoe cit lam keluarga. Dan tanyoe, bang, meunyoe lam rapat lagée nyan cit, meunyoe ata tanyoe tan, ata gob beutapatéh. Bék ata tanyoe han, ata gob han tadeungoe. Bék lagée nyan. Mamba abang kiban cit pokok ikon lagée nyan. Kon nyang keu meunyoe nyang paih abang kiban pokok ilon kon lagée nyan. Ilon hom pokok ikon lagée nyan. Nyoe meunyoe model nyoe lam rapat mat ramé-ramé hila ti ulu aju. Hana jeulaih ha. Hana jeulaih. Kon lagée nyan ji. Tanyoe meunyoe han teutuju tanyoe, peugét pendapat tanyoe. Kon lagée nyan ji. Cuma ngat pas, real, deal. Dah. Yang kedua, juga dalam permasalahan keluarga. Ketika tanyoe teungoh meupaké ngon inong tanyoe, bang, kadang-kadang tasaba siat. Ya Allah Tuhanku, lôn teuingat keu aneuk lôn ya Allah, kusaba, kusaba, kusaba. Tapi mantong amarah nyan. Kusaba, kusaba. Taujoe putôh bak inong tanyoe. Jih teungoh seuuem. Bak watée nyoe, bang, meunyoe teungoh seuuem pikiran tanyoe, dak jeuet, jangan berusaha menyelesaikan masalah ketika itu. Pakon? Akibatnya nanti ketika istri kita melawan, watée nyan keuh tanpa sadar mungkin kata-kata taleuek diteubiet lam babah tanyoe. Ketika kita talak istri kita, yang menjadi korban anak-anak kita di kemudian hari. Makanya adék-adék dan tuan-tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bapak, abang, teukeudi umpama tanyoe meupaké ngon inong tanyoe, bang. Teubiet tanyoe siat ilée bak keudè. Ka leupi-leupi tawoe, igunci pintoe tunggu, beungoh singoh tawoe. Nyan ji, bék tatrom pintoe ju ilée. Sabab pakon, meunyoe ka tasipak pintoe leukang, pintoe singoh beungoh, tanyoe siat nyang peugèt. Nyang peugèt lôn pun laén. Meunyoe tanyoe tukang sipak, tanyoe tukang peugèt, gaki sakét, baut payah tabloe laén. Maka na peue. Leubeh gèt enteuk meunyoe ka igunci pintoe, geusuek ngon pintoe. Seulamat, seulamat gèt. Teubiet meunasah tanyoe na, bloe Autan saboh bak keudè. Bèk ipeutuah lé nyamok deumam tanyoe. Nyan ngaji mudah-mudahan tang udép ha. Bak galon na teumpat taéh. Beungoh singoh lôn manoe-manoe, tameukupi bak warong nyan tawoe. Keu nyan, ujoe keuh, teungku bak teungku peugah, meunyoe kon lôn peugah, soe jipeugah? Han peugah keu lé awak nyoe, mak kudeungoe lôn. Asèng dong. Nyan ji. Dan ada, nyoe lakèe meu'ah, bang. Kadang-kadang na seulama nyoe tanyoe meukeuluwarga. Nyoe lakèe meu'ah, bang, yo. Lakèe meu'ah, bang, mungkin kadang na kejadian yang sama lagèe lam cerita lôn nyoe. Yang pernah kita alami kadang. Na kadang seubahagian tanyoe keuluwarga nyoe lakoe ngon inong nyoe ka pisah teumpat éh kadang leubeh daripada 2 buleuen. Inong éh lam kama, lakoe éh bak dapu. Nah, ya. Keumudian tamong lam saboh rumoh deh meurumpok kalon ho laén. Bu tanyoe iboh, keumudian kupi tanyoe iboh, imarit hana. Na, nyang ba. Tatamong tanyoe lam kama, iteubiet jih. Tateubiet tanyoe, itamong nyoe. Taéh tanyoe inan, igésé jih bak dapu. Tanyoe hana trok até taéh tanyoe bak dapu, iéh lam kama. Banci keu tanyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe posisi tanyoe lam keuluwarga, kiban keuadaan tanyoe, adék, apa yang harus kita lakukan? Pertama, bungkôh bajèe meudua ôn, bang, beurangkat tanyoe jak meuranto siat. Bèk meupayeuk-payeuk di rumoh. Bungong tanyoe kadang lé inong tanyoe. Gogo teuk muka tanyoe cit, gogo teuk jumoh tanyoe cit na. Peulom kadang tanyoe miseue hantom takot. Ka lagèe tikus lagèe kakara. Jih nyan ni, cok bajèe meudua ôn, cok liweue meudua ôn, pasoe lam tas, peugöt paspor, berangkat kita ke Malaya. Trok keudéh, bèk telepon-telepon inong tanyoe. Keureuja ju meu-6 buleuen. Kana gaji tanyoe meu-5 juta idéh. Ingat oh, nyoe cara. Kana gaji tanyoe meu-5 juta idéh. Telepon aneuk tanyoe. Assalamualaikum, Neuk. Waalaikumsalam. Nyoe ayah, Neuk. Ayah, ya. Adék kah sehat? Alhamdulillah sehat. Bèk tanyong mak ai, meusikrek bèk tanyong mak ai. Bah inan. Biasa. Nyan mak ai cit na inan ah. Ayah mak. Adék kah sehat? Alhamdulillah sehat. Oh, keu jinoe yah i Malaysia nyoe. Nyoe na péng biôk. Nyoe yah kirém. Ka tulông kirém nomor rekening. Nyoe hana ka tuoh ka peugah bak mak kah. Nyang kalon keu jeureuneh meutai. Bèk nyang tanyong mak ai. Bèk péng 5 juta kirém ju ilèe. Kemudian bèk telepon-telepon beuna 3 buleuen. Peutheun. Teuingat nyan peutheun. Nyan dalam jangka 3 buleuen si ai tanyong bak aneuk nyan, "Telepon ayah kah, ya kah, telepon ayah kah." Hana mak kami suami satu ya. Ukeue, 3 buleuen, 4 buleuen ukeue baru telepon. Tanyong mak ai sikrek nyoe. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Ayah. Assalamualaikum, Neuk. Waalaikumsalam. Bah, Neuk, sehat, Neuk? Alhamdulillah, sehat, ya. Adék? Adék sehat cit. Ho adék? Adék ka jak beuet, ya. Mak kah pat? Di sini, Nana. Mak, dek, ho ka jak, Nana? Di, Nana. Mak kah sehat, Neuk? Nyang keu nyan, ya, mak kureueng sehat, ya, lagèe ulèe, mak, ulèe peue-peue ka jeuet bak ulèe, ka lagèe umpung cicém, ya. Koyok nan biôh, nan nyoe, nan biôh, ulèe peue-peue ka bulat, ya, di pasar, na kèk-kèk. Inan keu tapeugah, Neuk, bèk kah peudiyeu mak kah sakét meutuwah, ya, hana inan. Nyang tukang kalon kah nyang keu mak kah? Nyoe na yah kirém péng biôh, meutuwah, ka jok péng bak mak kah, kayue mubat mak kah. Nyoe yah kirém péng 6 juta péng, peue naksu ibloe lé mak kah, ibloe ju. Kah peue naksu ka lakèe bak mak kah, inan keudeh deungoe. Hai, sayang, ngendong dulu na. Nyan mana na? Ukeue singoh ka jui lakée marit jih. Tawoe 2 thôn uleue keue. Aman na, na lé. Kalau kecil-kecil ke bak pintu, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Ka selamat ya. Ijih bang, untuk peureulohnya mudah, tapi untuk memperbaiki butuh proses yang lama untuk supaya itu jadi baik kembali. Bukan semudah kita membalik telapak tangan, tidak. Maka itanyoe meunyoe beungèh lagée inong, bah ma ikon ka dua buleuen, dua lhèe buleuen, mita teumpat éh, jak meuranto, jak meuranto. Inan dipaték, pulan ilang. Tuh upaték telepon keunoe gampông. Nyoe ka kujak, na kata kah, na kata, na kata. Meunyoe model nyoe kon hantu, burong tujoh ilak bak inong nyoe. Ijih kon lagée nyan cara, eh. Biarlah masa yang mempertemukan kita. Biarlah masa yang mendinginkan keadaan kita. Cuman sabar. Kuncinya mesti sabar, nyan dong. Sabar, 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 sabar. Dia nyai ji. Nyai meukawén laén, Teungku. Kiban ni meukawén laén inong dayong. Di jahan lé keu lôn, Teungku, na agam laén, Teungku. Ma nyan ka cerai bagi meukawén. Asing dong. Dipasah lôn, Teungku. Jak kanto keluarga. Ijih nyoe pasah nyoe na syarat untuk sah pasah tu. Mula tanyoe na tajak bulan ya, kemudian tanyoe tawoe, nah, kemudian dia nucus kepada kita. Bagaimana peugah? Peugah lagée na. Dan kalian kakak, ingat tau, di malam Isra wal Mi'raj Nabi, ketika Nabi bermain ke neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, watée nyan Nabi ban meunan tamong lam nuraka, deuh geukalon lé Rasulullah sidroe ureuëng inong babah luwah 7 ha, lagée babah rot. 7 ha luwah babah. Bibi ka lagée ban moto, eh. Lagée pacak droe nah. Bayak-bayak ka teuhanu. Kheun lé Nabi, Jibril, nyoe peue, Jibril, lah? Nyan, Muhammad, bibi. Bibi peue, Jibril? Bibi, bibi nah. Siapa bibi nyoe, Jibril? Itulah gambaran daripada mulut umatmu, Muhammad, seorang perempuan yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Biu-biu taleuak aje le. Sayang dia tu. Taleuak aje le. Puwoe lôn bak mak ngon ayah lôn. Taleuak meranda ke baru itu pun. Bei, bala kata taleuak. Nyan ji, betul. Ayo tanggung nunggu beuo dah lah, kalau nunggu beuo tunggu am nyoe beuo nyan laén. Ha, nyan laén nyan, Bu. Sebab wajib bagi kami memberikan nafkah kepada kalian. Wajib kamoe mita teumpat éh, kamoe bloe bajée keu awaknyoe, wajib kamoe boh teumpat tinggai keu awaknyoe, beu-beu mampu kamoe. Nyang layak untuk teumpat awaknyoe tinggai, nyan keuwajiban kamoe. Ka nyan. Jadi, untuk meunyoe peungadelan na nyang teuah. Maka ya bang lôn mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, mudah-mudahan lé boh nyoe ibu bapak, Bunda, ingat noh, jangan menyelesaikan satu masalah dalam keadaan kepala kita masih panas, kemudian jangan mencari jalan pintas untuk supaya kita bisa mangat ibadah, kemudian yang keledak jit, jangan mencari tahu gimana keadaan orang lain supaya kita bisa selamat sampai ke alam barzah kita nantinya. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan tanyoe nyang mantong udép ketika kembali kepada Allah teungoh dalam keadaan selamat, sampai ke tempat transit kita di alam barzah dalam keadaan selamat. Amin ya Rabbal Alamin. Kadang silap bak lôn marit, ibu bapak teupèh haté, lôn lakée meuah, beurayeuk that meuah. 2 jeuem leubeh kurang lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Nyoe kadang gasa narit lôn tuan, nyoe lôn lakée meuah, beurayeuk that meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Ha, tameudoa biu nyang tabeurangkat jua, na peue-peue. Mana boleh duit. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.